Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bơ̆n hăm đei đêl tơchĕng khan kơdih kăl bơwei rup gah 'nguaih, wă kơ gơh đei đĭ đăng bơngai pơyom 'mêm mơnat ưh? Layơ kư̆m kăl kơ tơƀôh kơdih kâu hiôk, kơdih nuih pran, 'lơ̆ng tôm, mă jrŭ tơlăm jơ̆ lơ tơdrong tơchâu tơkach băl, rơdu mă bol oei adrin wă ôn lê̆. Mưh lăp ưh kơ trŏ jơ̆ dôm lu tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, mă yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m pơrŏ păng pơang gah sĕch akar jơ̆ tơdrong pơm kơ bơ̆n tơhiong tơdrong ư-ang tơpă lăm dêh char Ƀok Kei-Dei pơgơ̆r. Năr 'nâu, năr mă 16 khei 9, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Ken Barnes, kơ̆l bai Đei pơyom đơ̆ng iŏk jơhngơ̆m đon ala. Tơdrong băt hli yom kơ Kră Yang chrih bơtho bơngai noh gô jing hơgei, đei iŏk đon ala ba adrol tơdrong đe pơyom. Pơđơ̆k chăl 15 trong 33. Inh đơ̆ng đêl bơ̆ jang lăm minh khul chă năm bơtho jơ̆p dêh char đei hơnăn Youth With A Mission, truh dăm hăm nơ̆r tơtă đei krao noh YWAM. Kơplah noh, tơdrong jang inh jơ̆ chă bơngai păng pơjing lu jơ tơƀơ̆p năm bơtho tơ 35 pơlei tih gah yă nơm teh đak Mi. Ƀơ̆t rim anih, inh đei jơ năr đei bơ̆ jang hăm dôm 'nhŏng mŏ oh hơyă tơpă. Tơpă, lu bơngai chă năm bơtho kư̆m lăp jơ̆ dôm kon bơngai hmă đĕch, đei Kră Yang mơnat ăn đĕch gơh bơ̆ jang kơ Sư. Mă lei mưh lăp, inh đei mơn bơngai nai lăng lu nhôn hăm măt hơyă đei hloh hnang. Lăm năr đĭ kơ giĕng ei, đei minh pôm hnam dơnŏ năm ngôi lăng anih YWAM, anih mă inh oei arih tơ noh. Bre sư ngăl tơgŭm inh lăm tơdrong bơ̆ jang. Bre sư lăp đon kơ nơ̆r tơtă chă năm bơtho păng pơyom gĭt dêh kơ dôm tơdrong bơ̆ jang mă lu nhôn oei bơ̆ jang. Mă lei lăm kơplah noh, inh đei hlĭch hlach tơpă kơplah băt tơpă yua kơ đơ̆ng kiơ mă pơm kơ bre sư 'mêm lăp đon kơ lu nhôn truh thoi noh. Pơge năr tơpơh năr noh, ƀar 'nu klo kăn măr sư drong ngôi tơ hnam nhôn sŏng sa pơge, na gô hơdai năm tơ hnam akŭm. Inh nŏng kơ hăt hot kơdâu đơ̆ng hnam gŏ, anih tep, đei sơng tơmoi, đei hiơ̆k tơplih băn ao kơ kon drŏ kăn 'lơ̆p hơdruh. Tôm tơdrong pơm kơ inh đei hiơ̆k tơtăm. Juăt kơ kon inh yom dêh, lei na pơge noh đei ưh kơ chu yom, ưh kơ wă mơ̆ng nơ̆r. Tuch luch, inh ưh pă kĕ chơ̆n păng ôr hil kon kiơ̆ tơdrong ưh kơ đei tơdrong 'mêm. Lăp kơplah nơ̆r 'nao wă tơlĕch, inh băt kơdih đei glăi bơih. Inh hăt hot kơ pơtruh kơ kon păng thoi kơ dôm lu hơ'lơ̆p nai, kon ƀônh kơ huay pă jô̆ yoch kơ inh. Mă lei tơdrong 'nâu đei truh lăm anih tơtil anih tơmoi oei hơwei. Inh đei tơtăm, ưh kơ băt lu sư hăm mơ̆ng kơtơ̆ng ưh kih. Na mơn đei mơlâu hloi, inh đei tơchĕng pơwao, ưh kơ băt lu sư gô tơchĕng liơ gah inh 'nâu. Đĭ lăm pơgê noh, inh ưh kơ phara kiơ kơ minh 'nu bơngai hơ'lơ̆p băt kơdih pơm glăi, na ưh kơ pơ̆n lăng tơklă tơ măt mĕ 'bă. Hăm inh kơplah jơ noh tơpă mơlâu dêh. Đơ̆ng rŏng kơ sŏng sa, inh băt kơdih ưh kơ gơh weh wer đơ̆ng măt lu sư đĭ prăt năr ôh. Truh năr dơ̆ng, lu nhôn đei năm sŏng sa hơdai. Lăm kơplah adrol kơ krao khan kơ wă sŏng sa, inh pơdrơ̆ng kăl kơ roi tơbăt đơ̆ng lăm jơhngơ̆m inh. Mă khan lu sư đei mơ̆ng kơtơ̆ng tơdrong pơgê hei dah ưh, inh oei 'maih wă roi tơpăt. Wă kơ lu sư gơh 'bôh tơdrong rơdu inh, păng apinh lu sư krao khan tơgŭm kơ inh băt kơ wă tơ'bơ̆p hăm tơdrong tơtăm 'noh 'lơ̆ng hloh. Inh roi dơ̆ng tơdrong hơmon, bơngai klo đei hiĕk păng pơma: Trŏ yua kơ thoi noh, na lu nhôn đei gĭt dêh kơ ih wa. Lu iĕm ling lang tơ'bôh pơih đĭ, hăm đĭ jơhngơ̆m tơpăt. Inh thar 'brĕng, đơ̆ng ki sơ̆ inh đei lui kơ minh nơ̆r pơma hơlĕnh khan tơdah bơngai nai băt kơ kon bơngai inh tơpă thoi yơ, lu sư gô ưh pă 'mêm păng pơyom kơ inh dơ̆ng. Yua kơ kiơ inh đei ngeh kơ tơdrong hơlĕnh thoi noh? Trŏ jơ̆ yua kơ jơhngơ̆m pơang, inh đei kơnhăm dêh kơ tơdrong bơngai nai tơchĕng thoi yơ gah inh. Mă lei, dah dôm tơdrong rơdu đơ̆ng inh đei tơ'bôh, inh ưh kơ đei mơlâu, na tơplơ̆ dơ̆ng, đei pơyom hloh dơ̆ng. Yua kơ lăm dêh char 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r, tơdrong pơyom păng ư-ang ling lang pơtơm đơ̆ng jơhngơ̆m chu iŏk đon ala. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch oei rơkah rơkai ăn kơ kon mă khan kơplah kon ưh kơ kĕ jei păng rơdu tơrăn. Apinh bơtho kon arih tơpăt, pơ̆n nuih tơ'bôh akâu jăn kơdih kiơ̆ iŏk đon ala. Apinh tơgŭm kon 'nĕ kơ adrin hloh kơ jơhngơ̆m pran, wă pơwei rup gah 'nguaih 'lơ̆ng. Mă lei, ling lang arih tơpăt 'bơ̆t anăp Ih, păng 'bơ̆t anăp dôm kơ 'nhŏng mŏ oh hơdai lăm đon lui mă Ih dan ăn tăp dăr kon. Hơpơi kơ gơh hiôk lăm tơdrong ư-ang tơpă đơ̆ng anih Kră Yang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Dah akâu jăn oei kơ'bah, ưh kơ trŏ khan lu bơ̆n ưh kơ trŏ đei pơyom. Dah buăl pơ̆n chu iŏk đon ala, arih tơpăt 'bơ̆t anăp Kră Yang, buăl gô băt kơnăl minh tơdrong gĭt tơpă khan jơhngơ̆m pran đơ̆ng Kră Yang ling lang tôm mah wă klơ̆p đĭ tôm tơdrong rơdu tơrăn đơ̆ng buăl. Tơdrong 'mêm mơnat Sư ling lang rơkah rơkai wă dŏng tơgŭm buăl rim năr. Păng dah buăl tơjur akâu kơdih, Kră Yang gơh yua dôm kơ tơdrong mă buăl ngeh kơ jơ̆ mơlâu wă tơ'bôh tơdrong ư-ang Sư kiơ̆ hăm tơdrong rang rŏ hloh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.